Oh, jamaah. Oleh karena itu, jamaah sekalian, di dalam doa jangan selalu hanya minta rezeki semata. Teaki kana appala' ri Karaenga na sanging dalle'ja. Ka jai tau pala' ri Karaenga na sanging dalle', dalle', dalle'. Gassing mami kukana tau lanibunomo ri dalle'. Pokokna sanging dalle' mami ri bawana. Apa ya? Pantun nih saya deh, Tommy, tahu. Kan masa dongkok di terus bagian aku. Jadi, nah, ketika kita berdoa, yang kita mintakan wa barakatan fir rizq, wa afiatan fil jasadi. Barakkakkianga dallekku, Karaeng. Nampa kisarea batangkale masalewa. Baji'na tompa' kasia katallas. Tallasa iri. Punna lammoro' dallekki, lomo-lomoi dalleka, jai-jai dalle' nigappa, nampa sehakki annikmati dalletta. Nyamanna. Kulleki malli kanre-kanreang baji', malli coto, malli konro, pallu basa. Nampa sehakki annikmati. Tentunya. Iya toh. Kamanna tong coto. Punna 250 tensia. Masalah buat lo. Paling bagi gassing nukana ka pore punna coto. Ya pore punna sihakki, Bos. Coto nampa 250 tensinu, bae. Lu palimbanna nih, palimbannu tuh. Jujur saya katakan, satu mangkok, ma'palimbang mako ri balla' garringa. Siloam, paling tidak. Nika punna ruang mangkok, limbang naung tongkeng, ka naung ri kelibonga. Iya. Coba. Tapi kalau kita sehat, mudai rejeki kita, balliki mobil, baru sehat naik mobil, nyamangi dongko otoa. Kamanna tong oto beru punna garring maki. Na nilurangkeki mae. Palingan nilurang maejaki poi balla' garring. Sarring taba'nu ri balla' garringa. Te tonji poi ngotonu ampoterangko. Oto ngoe-ngoe mami. Tena tompoi nipoterangki mae ri Je'neponto punna ri Mangkasarakki' nataba kammaya. Nilikkuang maiki ri Macanda. Nomor kohir mami nagappa bijang. Itulah. Jadi uang terkadang tidak ada nilainya di saat fisik sudah tak sehat. Apalagi situasi COVID saat ini. Saya baru-baru ceramah di Pangkep. Apa di Pangkep itu, orang kayanya Pangkep itu. Saya bilang dia orang kayanya Pangkep karena semua tamu-tamu penting bupati yang datang dari pusat selalu dikasih makan di rumah beliau. Di saat menjelang ajalnya beliau, sakit, demam, batuk-batuk. Banyak uangnya, tapi tidak dibawa ke rumah sakit. Saya tanya, "Kenapa tidak dibawa ke rumah sakit?" Dia bilang keluarganya, "Bagaimana mau dibawa ke rumah sakit, Pak Ustaz? Nah, ada semua ciri-cirinya coronanya." Nah, ini saja semua keluarganya ndak natau, semua bilang sakit, kan dirahasiakan. Coba orang banyak uangnya, Pak. Tapi terkadang uang tidak ada nilainya. Akhirnya pun beliau meninggal dunia tanpa masuk rumah sakit. Orang kaya, banyak uangnya. Coba maki. Kaja kulle niballi injo nyawanya, mana siapa, kapan naballi memang tommi. Ka satu injo perusahaanna kulle natutupi punna dia miliarja. Karena dia ekspor kepiting. Coba. Engka. Mana jai doe' punna garringmi, apalagi ri kamma-kammaya nigarring, deh, deh. Susah. Itulah sampai saya bilang syukurilah sehat. Jadi ibu, oh ibu, Ibu? Iya, assara saji nai. Iya, kamma njo kering. Lampani sa'ranta, masa punna gosipki lompo sa'ranta. Nampa punna nakke kiokki assala duduna naung cucu-cucu. Lanjut latihan, woi, Ibu. Oh, manna pun sike'de ja nagappa doe' daeng tampang sehat ya alhamdulillah. Ah, kamma njo. Baji' ko naung bangianna. Moko bisa no moro-moro punna ca'di nagappa. Iya, yang penting dia pulang sehat walafiat. Alhamdulillah, mau banyak dia bawa, mau sedikit dia bawa, yang utama harus sehat dulu dia kembali. Makanya istri yang baik ketika suaminya pergi cari rezeki, jangan terlalu banyak minta rezeki untuk suamita. Gassing ka dalle'na ja pernah takkulle motere'. Iya kan? Ketika suami berangkat cari rezeki, yang utama diminta sama Allah, "Ya Allah, selamatkan suamiku dari berangkat sampai pulang." Iya kan? "Ya Allah, sekiranya ada rezeki untuk suamiku, mudahkan. Yang jauh dekatkan, ya Allah. Yang dekat, pantama pi langsung ri koncigana dan motor." Lalu yang ketiga, kasih pulang suamiku sehat walafiat. Itu saja. Apa kau kana nupalakka ngaseng dalle' kadeng? Apaka tena muti'-muti' ri den, ka niutungi ri dalle'? Tena tudu dalle' nialle, talagappai nierang motere' ri balla'. Betul? Itu doakan dia sehat pula. Maka suami yang baik, tidak usahlah kita marah hanya karena hidangan istri kurang bagus. Cukup kita lihat istrita sudah sehat, alhamdulillah. Karena itu yang utama. Ka manna tu raca' taipa ja na juku' pallu ce'la le'ba' na batala. Nampa nia' gangang belante-belante. Nampa nia' tonja pole lada liser. Lalu kita ketemu sama-sama sehat. Suami sehat, istri sehat. Nikmatilah raca' taipa dan juku' pallu ce'la. Sama gangang belante-belante. Sudah makan, saya yakin ucapan yang keluar, "Alhamdulillah, nyamanna. Ati sikit po." Kamang bai ladang. Ya. Tanya tinju pun. Ibu, di, sadari nyo nah. Jadi kalau suami pulang bawa uang, ndak usahlah periksa berapa. Yang penting dia pulang sehat walafiat, ya tommo napajonjoengki, alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Ammotere'ki poeng na tena nasareki apa-apa, yang penting sehatki, alhamdulillah. Ya Allah. Biasanya salah jadi tetep pulang. Mudah-mudahan anne tadi pencitraan. Iya kan? Ya kan, terkadang banyak ibu-ibu ndak tahu perjuangan suami di luar. Antu jadi balla' tayang nampa jina to moro-morona punna sike'de nierangngi motere'. Kalau tadi kusa'rangi jadi ka langsung jimene sikopang. Ngapa nasikamma jadi? Kasi kamma antonji nigappa. Asseng tonu kau usahana deng nu kanapa? Ada di situ jatuh kan deng, kau pabalu'-balu', nia' tu musimna. Punna pabalu' es ya, nakamma ni bambang ya, alhamdulillah. Pokoknya kamu ini juga ada salah lama ya balu', tarompok komo. Kamu sering bambang aja itu turere. Na tau turerea minu ri es. Jadi punna pabalu' es deh, tena rarang allo, alhamdulillah. Ingka punna nampa lampa na moro bosia. Napatayang tu doi' jai motere', pret. Doi' apalah motere' punna bosi nampa lampa balu' es, la'busi esna ri lampana, ingka la'bus pupus. Ya kan begitu. Nah, itu sampai saya katakan yang paling utama, istri yang baik doakan suami sehat. Maka suami yang baik doakan istrita sehat. Karena penting ini sehat.